Azul imḥḍarn-inu iɛzzan, imḥḍarn n uswir wis kraḍ g tinml n Idris Amzwaru, tamhla n Rrbaṭ, didun aselmad Saɛid Alali, aselmad n tutlayt tamaziɣt. Ɣer-neɣ tajerrumt g tgezzumt tiss 7, tasugert assenzi, iger amuddu. Tuskiwt ɣer-neɣ ass-a iga-tt ad ssenziɣ. Tiguriwin-nni qqanen nermes iga-tent iddeɣ d acku. Ad nsker tizemmar ḥma ad nsmun snat tiram, snat temsirin, tamezwarut d tis snat. Suggrat didi ay imḥḍarn-inu iɛzzan tawinest ad. Ayyuz, ɣer-as-tt-id. Ayyuz. Iga amezwaru g tdala, iddeɣ da iḥessu timsirin-nnes. Ad as-nales i twinest: iga amezwaru g tdala, iddeɣ da iḥessu timsirin-nnes. Ayyuz. Maɣ annig iga amezwaru g tdala? Iddeɣ da iḥessu timsirin-nnes. Taguri iddeɣ, nettat ayd aɣ-illan, ayd aɣ-yuǧǧan ad nissin id iga amezwaru n tdala. Acku nɣed iddeɣ da iḥessu timsirin-nnes. Ayyuz. Ad neddu ɣer tawinest yaḍnin. Iẓil ɣur-i Idir acku da yettwaqqar imarawen-nnes. Iẓil ɣur-i Idir acku da yettwaqqar imarawen-nnes. Imarawen-nnes, imarawen-nnes da ten-ittwaqqar. Aya ay yuǧǧan unna innan tawinest ad iẓil ɣur-s Idir. Ayyuz, ayyuz. Ɣer-neɣ snat tuskiwin llan da. Ɣer-neɣ iddeɣ d acku. Snat tuskiwin ad gant tinin ussenzi, ḥma ad nessenzi. Ayyuz, nettini-asent timatarin ussenzi. Ti ad aɣ-yakkan tamrarut xef iseqsiten am: maɣ annig iẓil ɣur-i Yidir? Acku da yettwaqqar imarawen-nnes. Maɣ annig iga amezwaru g tdala? Iddeɣ da iḥessu timsirin-nnes. Ayyuz, ayyuz. Ɣikad ad nesker tizemmar ḥma ad nessufeɣ alaɣmu-yad merra yid-neɣ. Ayyuz, ad nebdu. Ad zdiɣ tiwinas, ad skreɣ tizemmar ḥma ad zdiɣ tiwinas s mi? S iddeɣ nɣed acku. Da issa Yidir akeffay kigan. Maɣ annig da issa Yidir akeffay kigan? Ad nsers tamrarut tamdadt, nsmed tawinest: ira ad imɣar dɣya. Ayyuz, tamrarut igan tamdadt iga-tt acku. Da issa Idir akeffay kigan, acku ira ad imɣar dɣya. Ayyuz, neddu ɣer twinest yaḍnin. Ass-a ur telli tifawt g tdala. Maɣ? Ad nettini maɣ, maɣ annig ur telli ass-a tifawt g tdala? Ad nsers tamrarut tamdadt, nsmed tawinest: yaɣ-tt ca. Ayyuz. Tamrarut tga-tt iddeɣ. Ass-a ur telli tifawt g tdala, iddeɣ yaɣ-tt ca. Yaɣ-tt ca. Tawinest tis kraḍt. Da itturar Masin tawja ku asamas. Ma nsers aseqsi: maɣ da itturar Masin tawja ku asamas? Tamrarut iṣḥan, tamrarut n useqsi iga-tt: ur da ttili tɣuri g usamas. Ayyuz. إذن tamrarut-nneɣ iga-tt ad nsers acku. Da itturar Masin tawja ku asamas, acku ur da ttili tɣuri g usamas. Ayyuz. Ddu ɣer tawinest tameggarut: ur tessind mad ttinin midden. Sers tamrarut: ur tessint tutlayt-nsen. Da nettini: maɣ annig ur tessind mad ttinin midden? Tamrarut-nnes iga-tt: ur tessint tutlayt-nsen. Ad nsers taguri iddeɣ. Ayyuz, ayyuz. Ur tessint mad ttinin midden, iddeɣ ur tessint tutlayt-nsen. Ayyuz merra inelmaden-inu iɛezzan, skrat tizemmar-nnun ḥma ad teskrem tiɣri tikkent yaḍnin i uvidyu-ad, ḥma ad tramsem tuskiwin-nni neɣra iqqan s tjerrumt n tiremt-ad. Ayyuz-nnun merra, ttreɣ-awen annaz iɣudan, tanemmirt-nnun xef usfeld.